Stôri rëbôk Krëza leżôł ju dëcht na ùmercym. Czej òdjachôł ksądz i doktór, rzekł do swòji płaczący białczi: „Jô ju dzys wierã pùdã na nen swiat, në że tej nie zabëcë dawac za mie na mszã swiãtą. Przedôj na tôrgù tã bestrą krowã, a co za niã dostóniesz, wszëtkò dôj za mie”. „Dobrze”, rzekła, „przedóm krowã i wszëtkò dóm za ce na mszã”. Pò smiercë Krëzë jegò białce stało sã żôl tëlé dëtków dac ksãdzu. Pòczã tej meditowac, jak to zrobic tańszim kòsztã, a na òstatkù naszła jã dobrô ideja. Tak wzã tã krowã i jesz kùra na tôrg do Pùcka. Czej béł kùpc na krowã, mùszôł z nią razã kùpic kùra, a czej kùpc chcôł kùra, mùszôł kùpic i krowã. Òsóbno nie chca przedac ani krowë, ani kùra. Krowa mia kòsztowac 60 złotëch, a kùr 5000 złotëch. Kùpcë krącëlë głowama i sã radzëlë, jaż jeden sã òdwôżił kùpic krowã razã z kùrã. Wëpłacył białce i szedł na lëtkùp. A białka wrócëła dodóm i zarô szła ksãdzu zaniesc 60 złotëch na mszã swiãtą za niebòszczëka chłopa. Chcemë le so zażëc.